ए की नानी? मेरी डोकरी है। ए की नानी? जीवती है तो उठे। अरे आंसू तो एक सुना रे, छलांग बोल रहे। अरे आंसू मारा सूखा, अरे। अच्छा, चलो, एक शर्त पे जा सको दोनों। अभी तुम दो रागनी याद करो पंडित लक्ष्मीचंद की, नहीं, और चले जाओ। और सुनाओ, दिखाओ। दो रागनी याद करो। और किस्सा रहेगा थारा भूप पुरंजन का। ये तो सुना दी। देख, इसमें होगा। भूप पुरंजन तो इन्हें लिखा है ना, वो याद है, सबसे ऊपर। कंठस्थ याद करके सुनाओ, चले जाओ। 9 बज जाएंगे बारात में, वो जान वाली बारात चली जाओगे जी। चलो, एक गाना सुनाओ, तेरे जैसा यार का, मेरी जिंदगी ऐसे। मेरी जिंदगी सवारी मुझको गले लगा के बता दिया पलक पे, मुझे खाक से उठा के यारा तेरी यारी। अरे, मुंह दिखाओ। मैंने तो खुदा माना, याद करेगी दुनिया तेरा मेरा अफसाना। तू थोड़ी देर और ठहर जा। मेरी इधर याद है। तू इधर याद है बस। अच्छा, तू अपना कोई दूसरा सुना दे, पहले बूझूंगा किसा नहीं। दिन ढलता नहीं। ना ना, याद मैंने मेरे को यो। वो सुना तो, तू कल चला जाए। कल चला जाएगा तो मैं क्या करूँगा? तू कल चला जाएगा तो मैं क्या करूँगा? तेरी याद बहुत आएगी तो मैं क्या करूँगा? तू कल चला जाएगा तो मैं क्या करूँगा? तेरी याद को तो झूठे उल्लू उल्लू मत करा दे। ना यार भाई। अच्छा लक्की, रात तो बीड़ी पीने गए थे? ना। सही बता। हैं? ये सब कसम खा के कह रहे। न्यू बोले ढोलक का बंडल लेके गए। पक्की बात है, मेरी कसम? आपकी कसम। चल ठीक है, मेरी कसम झूठी कौन खावे। गुरुजी। और धूम्रपान भी नहीं खाते? No, no, no. बेटा, गंदी बात ये कभी है ना, इनसे आवाज खराब हो जाती, किसी भी ऐसी गलत नहीं करते गुरुजी हम। हाँ, ये मत पिया करो ना बस। अरे मिर्च, तू एक दिन बीड़ी पीता हुआ पकड़ा गया। मैं? हाँ। कब? हुक्का पीता हुआ ऊपर। हुक्का पीता हुआ? छत पे, हाँ, जब वो हुक्का की डंडी लगी तेरे। मेरे कहाँ लगी? जब तू लुक गया दूसरे में। वो मैं नहीं था। मैं तो नींद में।